بمناسبة اليوم الوطني للإعلام، تعلن اللجنة التنظيمية للجائزة الوطنية الكبرى للصحافة عن انطلاق الدورة 11 للجائزة، التي تهدف إلى تشجيع وتكريم الكفاءات الإعلامية المغربية في مختلف الأجناس الصحفية، بمنح جوائز في مجالات التلفزة، الإذاعة، الصحافة المكتوبة والإلكترونية، الوكالة، الإنتاج الصحفي الأمازيغي، الإنتاج الصحفي الحساني، الصورة، بالإضافة إلى جائزة تقديرية. تودع الأعمال المرشحة مرفوقة باستمارات الترشيح الخاصة بالجائزة، والتي تسحب من مقر وزارة الاتصال أو من الموقع الإلكتروني للوزارة من 4 أكتوبر إلى غاية 4 نوفمبر. Ntreḥḥab zekkum ɣer ixbaṛ zi tilifizyu Tamaziɣt zi Ṛṛbaṭ u ttfaṣil. Tenfarar twasit i giga aqqas n lamin n tmura imunen Christopher Ross ɣer laqalim n nḥit n wadday. U gi Ifran ɛad teṭṭef gis lḥamla umeqqan lkecf lmubakkir x rehrak uxenzir n yif i ɣa infarar ass n 27 i d-iggan. Arfud ira twassen ntat zi dneddam i g teǧǧa ssiyaḥa b imtiyaz, maca ruxa tedwer gis tehwa ddunnit. Ad nḍfa. Ntreḥḥab zekkum zi jdid. Gigar n twasit i giga Christopher Ross ɣer dneddam n Leɛyun d Ssmara, iggu ɣer nḥit n Nouakchott, a tiri ɣer lɛaṣima n Gzaya. Gigar n lǧawla wis trata ɣer dneddam tinna, ḥuma ad azun c ufuɣ umxumber n Ṣṣeḥra. Muḥemmed Munaji. Arqas iẓlin lamin mqqurn n tmattin imunn s dar imddaɛa n Ṣṣeḥra Christopher Ross, iḍgam ad as igan ass amggaru i umuddu-nns amaynu s d-ikka ɣ Ssmara d Leɛyun snat tikkal. Ɣ umzwaru sberkn-t imsggarn n yugraw n lbeladiya n Leɛyun. Naḍrn ak igan li murad tɣawsiwin, d fan-ayes tiklit yaḍnin issisfiwn udanin f lfaydat lli ttmṣṣḥanint ɣ isuyas n tdamsa d tewri taɣamin yufgan d dimuqraṭya lli idusn s kigan ɣ laqalim iffus n tgldit n Lmeɣrib ɣ isggwasen-ad imggura. Ross immaqqar ula d lwali n tsga Leɛyun Bujdur Ssaqya Lḥemra d imntaxben d imɣaren n iqbilen n Ṣṣeḥra. Fan-ayes tannayin-nsn hi sgurit lmslent n Ṣṣeḥra d tmazzalin lli nga Lmeɣrib i wessay imslt-ad. Nṣeḥa-yas f ma s d turmiwt s iṣnfr Lmeɣrib issaswatn ɣ ibaraz n tdamsa d tsertit, gan wi lfayt. Nṣeḥa-yas ma s d illa f wamun amaḍlan fad ad ikk mnid Lmeɣrib ɣ tṛsimat-ns fay zugaz yussmṣḥun tnflit, mur illi ijjin s ɣilad isdus n tamunt ngr iṣḥrawiyin lmɣarba. لا نجد بدائل أخرى تعزز من أجل لم الشمل لجميع الصحراويين. اتكلموا جميع الأعيان وجميع المنتخبين. Imɣaren n iqbilen d imsggarn d immaqqar Ross ṣṣeḥan-as ma s d ilkm uzmz, fad ad tili twidi f ccan iṣḥrawiyin ɣinna ɣ llan. يحمي كرامة جميع الأطراف. Nkni nga inamurn, d nkka mnid n tamunt iṣḥrawiyin d umnid n kra yat ufessay ɣ ttawfa luqrican n Lmeɣrib. U nckad nadda ɣ urqas iẓlin lamin mqqurn n tmattin imunn, fa yissan f ma s d ilkm uzmz fad ad tewsker tmi i tassast n Ṣṣeḥra. Imsggarn d immaqqar Ross snat tikkal ɣ Leɛyun ɣ uzmz n kraḍ ussan-ad imggura, fan-ayes tiklit yaḍnin tugga f wammaẓ-nsn d wammaẓ iṣḥrawiyin lmɣarba ɣ umriyyu ɣ irya Lmeɣrib ufessay n tassast n Ṣṣeḥra f uɣaras n tikki laḥkam ẓlin i tsga n Ṣṣeḥra ɣ ddu umalu n tamunt wakal n tgldit n Lmeɣrib. Inna lwazir n rumur n ḍixr n Lmeɣrib Muḥemmed Ḥaṣṣad, qa imxumber imsan gi dandit n Leɛyun gi ussan-a i g iɛdan, ntta d ij n plan gi ntcit dabiḥin, aqa-t n gi 400 iksn, snkan rfuyun nnit, u ṣewwan s wawer d ttṣwat, ḥuma tncan g l'internet. U iwekked lwazir ass-a g unegraw n nnuwwab gigar iseqsiten qa rɛeska n raman, nttnin xeddmen ɛla ḥsab ttɛlimat i d-asn ucin, ḥuma ad sfaqen inni i g isnekkan imxumber, waha uwḍen nejḥen. Amux d-turi ljarida n Daily Beast tamirikanit, gi rupurtaj i tega gi tmura n Gzaya, qa iqiḍan n Tinduf nḥit n wadday rɣab n Gzaya, dewren d ij umkan ihwen, tasn-d ɣas trinan gis iḥudriyen i ṭṭfan i lqaɛida gi tmurt n Lmeɣrib amsrem. Amux n ljarida qa d staɣlan iḥudriyen s trira-nsn rɛqqurat-nsn. Gigar n twasit i giga lwazir n rumur n barra d twiza ameɣrabi Salaḥ Ddin Mezwar ɣer tmurt n Sinigal, u istaqbel-it-id ṛṛayis-ines Macky Sall. Iwekked qa tmurt n Sinigal, iwekked iḍennaṭ gi Dakar, nettat teṭṭef gi lmawqif-ines x tamunt ucar n Lmeɣrib, u Sinigal teswiza lmecruɛ ameɣrabi n lmuqtaraḥ n lḥukm ddati laqalim n nḥit n wadday x reḥkam n Lmeɣrib. Yusi-d iḍennaṭ gi lbalaɣ n lwizara n lumur n barra n Fransa, qa taneggarut tanittin tettaz i lwilayat n Marikan u tṣennat cci i iraɣitn n tilifun ifransisen. Yusi-d manaya wami d-turi ljarida n Le Monde qa din rexburat, qa Marikan tṣennat x ifransisen ɛla ḥsab lwataiq i g yuka lɛamil ira ixeddmen g lamn lqawmi amarikan Edward Snowden. Ad nḍfa akta ak Muḥemmed Caqrun. Jar Fransa d Umarikan iǧǧan d icricen tastratijit din axeyyeq di wussan-a di tudukra iǧǧan jar-asen umi tufa tɣamsa n Fransa qa lwakalat n laman lqawmi Umarikan ḥeṭṭan lmalayin imsawar n tilifun n imezdaɣ di Fransa. Manaya ijjin taneɣlaft n barra n Fransa iḍennaṭ ad traɣi i ureqqas Umarikan iǧǧan di Bariz, xas ad tesɣu nican x manaya n ḥeṭṭu. Aneɣlaf n barra n Fransa Laurent Fabius ittar zi uneɣlaf n barra Umarikan John Kerry ad issecen min tegga lwakalat n listixbarat Umarikan ḥeṭṭun imsawar n tilifun di ddunect u s waṭṭas di tmurt n Fransa. Manaya imsar jar-asen umi ten-ismun ij umsagar di Bariz. John Kerry inna qa Amarikan tarzu ak Fransa iǧǧan d tacrict zi zic, ad sbedden ḥeṭṭu n ddunect lwakalat n raman lqawmi. Aselway Umarikan Barack Obama ura d nta zguɣ zdi-s yigga tizmar ad issefses tigdi itmarnin ɣa tmurt n Fransa s manaya i ɣa tewweḍ tɣamsa n Fransa. Wa isqarr i uselway n Fransa François Hollande deg ij umsawar n tilifun imsar jar-asen iḍennaṭ, inna qa axeyyeq n Fransa nettat d ijj n tesɣart. Ura d François Hollande inna i Obama axeyyeq-ines x ḥeṭṭu n lwakalat n raman lqawmi Umarikan iḥeṭṭan imsawar n tilifun imezdaɣ ifransisen, u inna manaya itwaggan itexsa wa itili jar icricen. Ad nqqim gi rexburat n barra. Infarar ass-a anegraw n Genève 2 gi London, gi negrawen gis 11 n tmura n waɛrab d tinin n barra, zi dabiḥ n imdukar n Surya. Wwḍen ḥuma ad swizan lmuɛaraḍa n Surya ɣas yiri ṛṛay d ijj, ḥuma ad cakn g unegraw n Genève 2. U tenna Fransa qa lhadaf n unegraw nta ḥuma ad awḍen tiri ɛamaliya intiqaliya gi reḥkam n Surya u gis itiri ci qqayint ṛṛayis Bacar Lasad. Zi nḥit nneḍni mmuten ass-a ijj n lɛadad n ddunit Suriyin u jaḥen nneḍni s ṣṣwarx n rɛaska n Bacar Lasad, gi ččan Lmliḥa gi rif Dimacq d ččurat n Mahin d Ḥawarin gi rif n Ḥims. U ksin-ten wami tenna lmuɛaraḍa qa tḥawa imukan n lkatiba n lhajjana d lmidfaɛiyya gi rif n Ḥimṣ. Ṭṭfam ruxa min imsan ass-a g rebɛa n tmura n ddunit ag Ḥusayn Amazzal. Nɣan daɣ iserdasn n Isṛayil yan uɛerrim afilisṭini iḍfrn i umussu n lǧihad aislami. Tizi ma stt inkkan snfeln aqryan gratsn ɣ yan udɣar ur yaggugn f tɣrmt n Ramallah, mayann yiwi-t-id umsawal s ism n wassaɣ n iserdasn n Isṛayil, nna ikcmn s udɣar-an illan gr Bilɛin d Kafr Niɛma. Aɛerrim-an ism-as Muḥemmed Ɛaṣi, kttin iga amsteggar mklli s nnan f yan ubaqqay gr yan lkar ɣ Tal Abib. Sin ay nɣan, gitsn yan uselmad, ttursen sin inlmadn yaḍnin ɣ yan wakkat s uqryan nna iskr yan unlmad yaḍnin ɣ yat tinmel ɣ tsga n Nevada ɣ tagut n Amerikan. Anlmad-an inɣa ixf-ns, mayann yiwi-t-id id bab n ufra, yawi-t-id ula yan wazzan yaḍnin, ikka-tt-in iẓra gar tawuri-an nna iskr uguns, mayann yules-t i inɣmasn. 1000 n yan d ma ittggan 84 taylalt a isxsin ikemmaḍn ɣ lɛfit lli ittusxdamn ɣ ukemmaḍ-ad n tessn tmazirt n Ustralya ɣ ussan-ad. Agin tuggas ad gin tmi s lawan akk lliɣ rad ihrc waddad n unzwi ɣ mad d-yuckan wussan, tattuyt n tskfal n trɣi d uṣmmiḍ ijhdn. Ar tattuy ula tkessaḍ afad ur tlkm lɛfit tamazunt Sydney. G igar n lḥamla tawaṭanit ḥuma ad mren rhimt i ɣas umi qqan lkacf lmubakkir x rehrak uxenzi n yif, i gi tbedda xas lwizara n ṣṣaḥa d tasntut n Lalla Salma uḥeṭṭu d usgenfi n rehrak uxenzi. Deg-s gi tendint n Lqunayṭira lmandubiyya n ljihat n ṣṣaḥa d icriken-ines d tsentutin d waydud amadani tegga ijn tikri mun ngez qa ḥuma ad mren i temɣarin mi ɣa iǧǧa 45 ḥtta 69 iseggusa itxessa-sent ad ṛaḥent ad ssaɛdent x ddat-nsent zik ḥuma ad ḥḍant ixf-nsent zi rehrak uxenzi n yif, mara nniɣ mara qa daksent ad t-afent ad t-dawant zik. Iqqim cin xemsa n wussan wa ḥuma tnfarar lḥamla n lkacf lmubakkir x rehrak uxenzi n yif, ig ibdan g Lmeɣrib zi 4 ḥtta 27 uktuber 2013. U gi tendint n Ifran wwḍent temɣarin fahment dunnit rhimt i ɣas lḥamla-ya tanittin ḥuma ad ḥḍant ddat-nsent. Ad nsenkta min d-yusin g lḥamla-ya tanittin ag Ɣizlan Ɛiṣami, Ilham Butmir d Xalid Luṭfi. Sulnt temɣarin ar tudunt s wammas n tdusi n tesga n tzduɣt-nsent, afad ad zrint zik f ssaraṭan n yif, mk daɣ sas teqqar lḥemla n uzray n zik, mi tesda tmawast n tdusi s tuccerka d tmesmunt Lalla Salma i uqeṭṭu f ssaraṭan. Xas nsmeɛ la teddur lḥemla ɣer sbiṭar, la tqellaben xef yifan, anwar lli ma ɣa nafin ca lwers-is, ixča lmerḍ liḥlin. Iwa, neddu daɣ nini iḍbiben. Mačči illa ma ɣlufan ca idder d ɛawen. Ddiɣ-d ɣer sbiṭar, la slaɣ g telfaza is illa lkecf xef saraṭan n tadi. Ddiɣ-d, mumkin ad raɛaɣ. Ar sfayadent temɣarin s immaln n inbdadn n tdusi g ma izdin d mamk ad tqellabent idmaren-nsent, ma igat tikkelt s ixfawen-nsent g tgemma. Lmerkez ṣṣiḥi la teddu, la tennay aḍbib, aḍbib la s-tɛawed uqelleb, la s-ttakka ikun tewriqt teddu lmerkez listicfai b Azru, la tegga telfaza n yif, la mammographie, mec tella ca lḥaja nna ur tecca la s-tini ca ur illi ɣur-s, ixṣṣa ad tɛawed uqelleb d'ici ɛamayn. Mec la ɣur-s ca lḥaja, la nṣafat-t ɣer sbiṭar n lwilada, la terɛa taḍbibt n tayeččin. Azray n zik f ssaraṭan n yif iẓḍar a ijenjem tudert n temɣart. Assaɣ-ad af tella lḥemla-yad f taɣzi n kraḍ imalasn, mac azray illa f temɣarin mad sulent ddrent. Rhimt i ɣas ɣ tcapat n tfuyt niɣ الألواح الشمسية gi tudat umezduɣ, xas mix ssiwren ass-a gi Rrbaṭ gi lwarca itwaggen, cakn ges ij lɛadad n lmunaẓamat n ddunit itwaxṣṣen xeddment g igar n ṭṭaqat lmutajaddida. Yusef Ciri. Ar zzigizn tugt n tmizar ɣ tɣarast n terna tasmaynut, s lawan akk terna n tfukt x tudert takuyast, fad ad aws ɣ ubuɣlu n twennaḍt d terna nɣd ṭṭaqa. Lmeɣrib ula ntta iga yan ɣ inemɣuren igr-ad lliɣ iṭṭaf tugt n tɣawsiwin nna t-ittajjan a ibbi tisurifin s imal isusmn. Amraraw n wawal ɣ umaḍal illa ussan-ad f urgi nna s iẓḍar ad t-awint tilwaḥ n tfukt. Nesker tugt n ddirasat ɣ Lmeɣrib, nna dar tugt imassn d iɣbula n terna. Nafn mas ur izri urgi 0,2% i tyafut n 100% n terna n tfukt, zeɣ ɣilad ar 2050. Tasawurt-ad dars yan watig bahra imeqqurn, s lawan akk lliɣ gis usnt tugt n tmagrawin d tedrawin n ityassann ɣ igr n terna n tfukt, zun tadrawt n First Solar ɣ Mirikan. Depuis quelque temps, nous... Iggut ma ad sneger tifawt f Lmeɣrib, lliɣ dars annaz iɣudan ɣ ma iẓlin s terna n tfukt. Nekni ɣass-ad ra nedru tirmit d tugt n midn d tmagrawin, nml atig n terna n tfukt ɣ Lmeɣrib. هاد الورشة تتعرف واحد التصالح بين مختلف الجهات. Ar tesmunu tsawurt-ad gr tugt n tseggiwin d tmagrawin umaḍal, s lawan akk lliɣ d tiwi tawuri nna ismunun uggar n 20 n tmsmunt ɣ tmurt-nneɣ. اللي تتكون من زهاء 20 جمعية على الصعيد الوطني. Addur n terna n tfukt ibidd f tɣusi-ns, d iẓḍar ufgan ad iss iswuri ɣ tugt idɣarn, issufeɣ-d gis tarna s atig nɣ izmaz ggutnin. Tenna lwizara n lxedmet n ddawla d waɛdar n lidara qa Lmeɣrib ad idwer ad ixdem s tsaɛet lqanuniya-ines, ad issenqes tsaɛet ass n lḥedd 27 uktuber 2013 ɣa tsaɛet n 3 n ṣṣbeḥ. U g igar uxares n 12 iseggusa ɛdan x lxiṭab igga uzǧid Muḥemmed wis sḍis gi Ajdir, amux itwaxreq lmaɛhad uzǧid n tussna n tmaziɣt. Isent ass-a gi lmaɛhad iɛẓem lǧaiza n tussna n tmaziɣt, d lfurṣa i qaɛ yin itaren d ayen it g igar-a ḥuma ad mren rexdayem i ggin. U d lfurṣa nniḍen ḥuma ad snen tizmar i gigga lmaɛhad g usewjed uzref n ḍixer, itwaxṣṣen ḥuma ad yiri awar n tmaziɣt d rrasmi gi ddustur ameɣrabi, u mani iḍewweḍ rxedmet-ines gi 10 iseggusa ineggura. Sidi Buɛeyyad d Kehf Nnusur, inna qa d imukan itwassnen gsen ij n lɛadad ddunit imukan qeǧɛen zigsen aẓru g liqlim n Xnifra. D manaya i gijjin imezdaɣ n tcuratin d lmuqawalat timẓyanin u tinneḍnin timerwaṣin xeddmen gis g imukan-a. Maca tcetkan aqerxem tamtanitin gis imxumber, kta amxumber n tteswiq. Zaynab Lajbali. Kta zi 30 n imucan manis qeǧɛen aẓru iǧan di Sidi Buɛeyyad, u ma mcedjɛn kta zi 100 n imucan nniḍen di jamaɛa n Kehf Nsur, iḍḍafan iqlim n Xnifra. Qa imucan-a merra qeǧɛen zzi-sen aẓru itwaggen di rebni, u qa merra inni ixeddmen g iyar-a, qa ɛad ttafen aṭas n imxumbar itbeddan g ubrid-nsen. Aẓru-ya nsufuɣ-d zzi-s lamuzik d arxam, manaya n lamuzik nsufuɣ-d zzi-s ca nniḍen ttaham lgrifi. U d waṭas n min zzi-s iǧǧan, netta ɣas rhimmet usxic tar x merra iɣzisan n temnaḍt. اللي هو اقتصادي جد مهم على الصعيد الإقليمي وعلى الصعيد الوطني. U rebda di Sidi Buɛeyyad, qa ttwaggent aṭas n lmuqawalat timaynutin timẓyanin timerwaṣitin, tteggen ij uklaṣi n rxam, iɣas isem n rxam Zayan. Maca merra lmuqawalat-nni qa ɛad ttafen aṭas n imxumbar itbeddan g ubrid-nsen. كان عندنا شحال هادي. Daɣen ɣaṭas zi manaya nznuza zi uẓru-ya, iḍwer aɣ aṭas zi smana-ya i daɣ ijjin a negg iru qa u sbab x ubrid, neccin nga tḥanut x ubrid, waxxa amni aznuzi manaya xmin ṣṣaɣen. ورغم ذلك ديما العرض راه كاين أكثر من الطلب. حنا رحنا كنستغلو. Neccin nsexdam aṭas ixeddamen da, zi icufan, zi ssudur, d lmɛellmin. Am merra iyaren. Mara wa xdimen lamuzik, lgrifi di tudrin, neccin ntbedda. هاد لاموزيك وهاد الكريفي في المباني، حنا رحنا واقفين. Kta zi 100 n iwdan ixeddmen g iyar-a g liqlim n Xnifra, maca merra itsen sitimen ma ttwaggen dɣiya can iɛdan g ussan i d-yukkan, ḥaja ma d fekken merra imxumbar iǧan g iyar-a i ɣas ij n rhimmet tameqqrant, u izemmar mad yan iɣazzat ktar si iqlim Xnifra d ktar g iyar n tadamsa. Tandint n Arfud, nettat tusi-d g tenḥit n Meknas Tafilalt, teḍfa i liqlim n Rracidiya, tuggwej xas 57 kilumitr. U nettat tettwassen zi tendam i giǧǧa usari niɣ ssiyaḥa bimtiyaz, tasen-d ɣas imsariyen zi kur amkan. Maca tandint-a imezdaɣ-ines tcetkan ddunit, qa g iyar usari iḍwer ihwa kta g iseggusi igaden, ur d ij n ḥit mas tardaynit. A nessen kta ag Muḥemmed Munaji. Arfud tga yat ɣ temnaḍin ittawssan ɣ tsga n Tfilalt s umlal d ṭṭbiɛt-nnes mi drus wanzun d anaw-nnes ɣ umaḍal, ad sers ittawin imarrayen imeɣrabiyen d irumiyen, lli ganin ihwawin n tmallayt ɣ Tzagurt. Walayni leqwam n usbrk lli ɣid idrusen ad imdin i usnucg i usays-ad. Uzugz n tsaylalin n Rracidiya iga wad ixatren, walayni ur a gis tugzent tsaylalin wassay inmudda. Lmtad isellan i imuddut-nnes ɣ Ddar Lbiḍa, d ɣ izugazan yaḍnin n Lmeɣrib s umdid n tsga-ad, tella tugut n imarrayen lmeɣarba d irumiyen lli ranin f ad d-ackn s darnɣ. المنطقة منتعشة. Tnucka darnɣ s tmarrayt. Imarrayen lli ttuqṣadnin tasga-ad ran f ad flasn ifsus uẓaẓu n umuddu ɣ uɣaras, d wad irẓem uzugz n tsaylalin. يعني المطار يخدم باش هاد الناس يمكن لهم يجيو. S win usbrk lli llanin ɣ Zagura d Arfud, imsewwrin-nsent ar sbrrakn s tfugla d wafulki iggutn imarrayen lli tnḍi ttuqṣadn zɣ kra iga tt timizar n umaḍal. C'est très éloigné de la ville. Tamarrayt-ad ult Lyaban, tiwi-d f isenbar n taggugt n tsga-ad f tmdinin. Nmasutn tdar 1000 lkilumitr ɣ uɣaras, f ad lkumt Zagura d Arfud ɣ llan mddn ɛedlnin. Mes collègues aussi, les habitants locaux sont sympathiques. Here the sand is so attractive. Umra-d gu Lingliz, iwi-d f izdiqqan f ad ilin ɣ uzmz-ad lquyt n imarrayen ɣ tsga-ad. Walayni uckad ibedd s kigan f usnucg imuddutn f uɣaras n tsaylalin. Imsggarn-ad meqqar ssen mas tmallayt tga ɣ wallaln n tdamsa d tneflit ɣ tsga-yad n Tfilalt, ur ta jjun skern kra n ttersim d usenfar ɣ rad tili tnfiɛt tgut n imezdaɣ n tsga-yad lli illan ɣ iffus n tsga taqblit n tgeldit n Lmeɣrib. Ad tirit tmsegam di kamin n rexba ag parti i ɣa ismunen grupu n Ddifaɛ Lḥasani Ljadidi ag Raja Bni Mellal, g iyar n liqṣaiyat uzyen aneggaru n rkas n lɛerc. A nmutti ruxa ag Yusef Ciri ḥuma a tḍfam akis kta mux a yiri rḥar ujenna g Lmeɣrib. Tmsafaḍ akidkum. الشريف، زادوا في المازوت. صبر، صبر، نتفاهموا. زادوا في المازوت، ولكن الحكومة.